Txumb'al ti' tilp isuuchil ch'o'm, iyik'il tatin ch'o'm tuk' txumb'al ti' ib'anp isuuchil. Nicheesale' ti' talat isuuchil txumb'al, aq'al la itz'ali kam la ulb'el imajpu uxhchil vatz unq'a tza'le' as tuk' tilp isuuchil toke' moj tijmat tib' u ch'o'me' COVID-19. La xe't toksal titxa'k, la ib'an tu 27 tachb'al ivujpaj ich' tetz u yaab' 2020. A' la ilpukat tu ka'l unq'a txijumb'ale' va xolel tilone'. U kaje' a' ni tale' ti' imajpu ib'anax kajayil unq'a kame' tan nim iyik'il u ch'o'me'. U kaj q'ane' nimal tachul u aa ch'o'me'. Q'an, il kuxh tachul aa ch'o'm. As u cha'xe' a' ni tale' uva' la xe't ve't unq'a aq'one' unpajte. Ti' vitiichajil tuk' viq'ii saj unq'a tename', kajayil o' la majon ivatz u ch'o'me' coronavirus. A' uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil, K'ulb'al Tib' Yolb'al tu Tx'ava'il Ixi'm tuk' u ch'ich'e' uva'.